Bân neng kasempadhân satèya, tarètan, Samsul pun anèyat ngènebbhâ sè abiddhâ 15 arè. Tapè ketika Samsul dâpa' neng pangènebbhân jiyâ, ternyata Yuni teppa'eng atokar bân bapa'eng, sampè'-sampè' Yuni ètapok, tarètan. Sèngkat carèta, è bâkto malem, amarghâ cè' bhusana, akhèrra Samsul pun amèt dâ' bapa'eng Yuni kaangghuy nègghuwâ TV. Sè akhèrra Samsul pun nègghu TV abhâreng bân Yuni. Bân è tengnga film jiyâ, Samsul pun anèyat kaangghuy ngobâ TV. Bân ketika Samsul fokus ngobâ TV, Yuni ngodâ dâri budi kalabân cara nyèngkap erroghâ, tarètan, tapè laghi' ètemmowa bân bapa'eng. Sè akhèrra Yuni pun langsung nyèngghâ. È kadhâ' ghu'ung è bâkto bapa'eng kalowar roma, è dinna' Yuni pun langsung maso' dâ' kamar Samsul angghuy kalambhiyân sè seksi kalabân nyambi sarabân sè sala sèttongnga ajiyâ susu, roti, bân jhughânan tellor, tarètan. Saamponna Samsul ngènom susu jiyâ, Samsul pun mojhi bahwa susu jiyâ cè' nyamanna. Bân ketika è dinna' Yuni rèya nyèyappaghi roti, ternyata sellèna dumpa, tarètan, sampè' akhèrra cangcodhâ èkatèla' bân Samsul, tarètan. Samsul pun langsung aglunyu' èbâr ta' tao kodhu dâ' remma. Bahkan Yuni rang-terrangan ngodâ Samsul, tapè è dinna' Samsul ghi' kowat imanna, tarètan. Bân sèngkat carèta, è bâkto malem saamponna ngakan abhâreng, è dinna' Yuni bân Samsul pun langsung adhâ-kandhâ sè ternyata è dinna' Yuni ngabâlâ bahwa Yuni rèya segghut entar dâ' attas ghunong sè kennengnga cè' seppèna. Bahkan neng kennengngan jiyâ sakèng seppèna, Yuni segghut ta' akalambhiyân, tapè Samsul è dinna' fokus dâ' Yuni sè teppa'eng pang-tapangan dâri budi. È dinna', tarètan, Yuni pun akadhiyâ nyoro Samsul entar dâ' ghunong jiyâ mon terro ngatèla'a Yuni ta' akalambhiyân.